Good morning and welcome lo this morning. Mi gat wan short message blo mi serem wetem yu we yu interest blo listen lo this message. Topic we mi wantem serem wetem yu lo moning ya hemi the burning bush experience. And yumi tekem lo Exodus chapter 3 wetem Exodus chapter 4, few verses inside lo those two chapters. And storian hemi about storian blo Moses we hemi lukaotem sipsip blo father-in-law blo hem, and hemi go behind lo mountain, and then hemi go lo mountain blo God. Then hemi lukim wan burning bush. And that is why the topic blo yumi hemi tokbaot experience blo burning bush. Bae yumi rid inside lo Exodus chapter 3 verses 1 i go kasem 2. Hemi se Moses hemi lukaotem flock o sipsip blo Jethro, father-in-law blo hem, we hemi priest blo Midian. And hemi lidim ol sipsip ya oli go lo bakside blo desert. And oli go lo mountain blo God. And mountain blo God nem blo hem hemi Horeb. Lo verse 2 hemi se angel blo God hemi appear lo hem lo inside lo flame blo fire aot lo middle blo wan bush. And taem Moses hemi luk, hemi luk gud, hemi lukim se bush ya hemi burn wetem fire. Be bush ya hemi no consume. In other word, fire hemi bonem, but bush ya o tri ya, fire hemi no kakae, o fire hemi no destroyem. Hemi interesting lelebet taem we Moses hemi lukim this tree we hemi burn without being consumed or without being destroyed by the flame of fire. And so hemi luk nao, i mekem hemi curious lelebet blo lukim wanem ya i stap hapen lo tri ya. Then hemi se lo verse 3 wetem verse 4, hemi se, and Moses hemi talem, bambae mi turn around o mi turn aside mo mi lukim bigfala this great sight. Hemi interesting, hemi serious o curious blo lukim se wanem ya. Why bush hemi no burnt? Okay. Mi bilif yumi gat ol kaen question olsem. Maybe yu come across samting that yu gat question se why nao samting ya hemi olsem. But this is an encounter with God. And encounter ya i kosem Moses blo hemi gat question. What's going on here? Wanem i hapen lo ples ya? And when the Lord saw that he turned aside to see, God hemi kolem hem aot lo middle blo bush. And hemi talem lo Moses, Moses, Moses. And Moses hemi se, yes, Lord, mi hemia. And God hemi talem lo hem, hemi se, yu no kam klosap, draw not nigh hither. Put off thy shoes from off thy feet. Karemaot shoes blo yu lo leg blo yu, lo feet blo yu. From ples we yu stanap lo hem, hemi holy ground. No? So hemi realizem that when God hemi toktok, hemi realizem se it was God. God hemi stap lo tri ya, lo bush ya, we hemi burn without being consumed. And in other word, faea ia hemi representem presence blong God, mo hemi representem glori blong God. Hemi actually glori blong God i saraonem datfala tri, but hemi no burn. And so verse 6, hemi continue, hemi se, "Moreover, he said, 'Mi mi God blong papa blong yu Abraham, God blong papa blong yu Isaac, mo God blong papa blong yu Jacob.'" Nao Moses hemi harem nao hemi haedem fes blong hem from se hemi fraet blong lukluk long God. Interestingly, wanem God hemi traem talem long Moses long ples ia is taem we yumi kam klosap long hem, taem we hemi se rimuvum sus blong yu, taem we yumi kam klosap long God, yumi mas kam wetem humbleness, humble heart. Yumi mas soem yumi se yumi stap daon, God hemi antap. Yumi low, God hemi hae. Yumi ol sinners, God hemi righteous. And taem we yumi kam long God, yumi mas soem se we can be obedient to him. Okay, obedience long God hemi very important. Taem we yumi kam long hem, yumi mas gat deep respect o reverence. Yumi mas rispektem hem. That is why God hemi talem long Moses long ples ia, hemi se, "Yu rimuvumaot sus blong yu long fit blong yu from ples we yu stap long hem, hemi holi graon." Evritaem, taem we yumi go long presens blong God, weda yumi go long jos o weda yu stap long haos blong yu, yu gat personal taem blong yu wetem God, don't forget that personal taem hemi bringim presens blong God i kam klosap. And you have to respect him. Yumitu mas gat deep reverence, because evritaem yumitu connect wetem God, ples we yumitu stap long hem, hemi holi graon, hemi holi. And taem we yumitu realizem se ples we yumitu stap long hem, hemi holi graon and hemi holi, that is when we tend to be more serious and more humbled, knowing that we are in the presence of the living God. And yu lukim hao God hemi toktok long Moses long ples ia, hemi se, "Mi mi God blong papa blong yu Abraham, Isaac, mo God blong Jacob." God hemi traem blong hemi introdiusim hem. You know, taem we yu mitim someone for the first time, what do you do? You introduce yourself to the person. Yu talem ples we yu kam from. Yu talem se yu pikinini blong hu. Wanem aelan yu kam from, wanem kantri yu kam from. Yu mekem wanem. So God hemi traem blong talem se, "Moses, ol papa blong yu oli bin sevem mi bifo. And mi hemia. This is the God we mi mi God blong olgeta." And so interestingly, God hemi toktok wetem Moses. And Moses hemi fraet long hem. Hemi fraet long hem. Why? You know, Moses hemi realizem se yumi no save toktok wetem God. So evritaem, taem we yu kam long presens blong God, think again. Okay. Acknowledge se yumitu sinners, yumitu fall short long glori blong hem. Yumitu no save mekem without God. And taem we yu kam long presens blong God, bae yu realizem se God hemi exposem yuself long yu wan. Maybe yu wan stilman, o yu wan man we yu stap gosip, yu wan man we yu stap toktok nogud long man, yu wan someone we yu fill with lust and yu go after girls, after women, o man we yu stap go after ol woman, o woman we yu stap go lukaotem ol man. Yu maybe someone we yu liv long wan laef we hemi very nogud right now. Yu kam long God. And yes, taem we yu kam long hem, bambae yu mas hambolem yu. Bambae hemi exposem yu long yu yet. In other words, bambae hemi rivilim yu long yu wan. Bae yu realizem se, o, mi nogud. And this is, I believe, the same feeling we i mekem se i krietem fia long hat blong Moses. And long ves 7 i go kasem ves 8, God hemi talem lo Moses, hemi talem se, mi lukim affliction blo ol pipol blo mi we oli stap lo Egypt. Mi lukim suffering blo ol pipol blo mi we oli stap lo Egypt. And mi harem krae blo olgeta from hard work we Pharaoh i stap givim lo olgeta. Mo mi save sorrow blo olgeta, sadness blo olgeta, difficult situations we oli go through lo hem. And so interestingly, taem we yumi kam lo God, yumi liv, yumi folem God, God hemi lukim laef blo yumi, hemi ridim ful laef blo yumi. Just like God hemi ridim laef blo Hebrews lo Egypt, God hemi ridim laef blo yu, wherever you are right now. And hemi talem olsem se, from mi lukim afflictions blo olgeta, mi harem krae blo olgeta, sorrows blo olgeta, lo ves 8 hemi se, mi stap kamdaon blo setem olgeta oli fri aot lo han blo ol Egyptian. Mo mi, bae mi tekem olgeta i go aot lo lan we hemi gud mo hemi bigwan, we lan ia hemi flowing with milk and honey. I gat abundance, a lot of abundance lo hem, milk and honey. And unto the place, the place blo ol Canaanites, ol Hittites, ol Amorites, ol Perizzites, ol Hivites, and ol Jebusites. Nao, God hemi lukim affliction, but also God hemi priperem wan gud ples. Just like hemi lukim affliction, sorrow blo ol children of Israel lo Egypt, hemi lukim blo yumi. And just like hemi talem lo Moses, hemi se, mi stap go blo mi preparem, mi stap tekemaot, bae mi tekemaot olgeta, mi go lo wan ples we mi preparem blo olgeta. You know, taem we yu folem God, hemi always preparem wan ples blo yu go lo hem. Okay, just like hemi kolem Abraham, hemi se, Abraham, yu lego famili blo yu, ples blo yu, lo Ur blo Chaldeans, hemi minim lo Babilon. And yu go, bambae mi tekem yu, yu go lo wan kantri, wan ples we mi preparem blo yu, wetem ol descendants blo yu. And so, maybe yu stap lo wan kaen laef nao we yu ting se hemi comfortable, hemi gud. Yu go tru lo wan laef we yu ting se laef ia nao, bambae hemi givim yu hope, hemi givim yu laef. But unfortunately, laef ia hemi givim a lot of stress lo yu. Hemi givim a lot of problems lo yu, affliction lo yu. Maybe yu addicted lo drugs, yu addicted lo kava, yu addicted lo drinking alcohol, yu addicted lo sin. Mi wantem talem lo yu se God hemi lukim. But God hemi talem se taem we hemi lukim, sapos yu givim laef blo yu lo hem, hemi kamdaon blo hemi sevem yu, mo hemi preparem wan gud ples. Wan gud ples blo yu. Ples ia nao, bambae yu go stap lo hem, hemi se, hemi fulap lo milk and honey. Yu save, back then, samting we ol pipol oli wok from, hemi milk and honey. Okay? That is the best thing. Kakae we oli nidim blo oli survive. Tede, wanem hemi milk and honey blo tede? Could be tede, mane hemi milk and honey. Because with money you can buy anything you want. So yu kam lo Jisas, yu kam lo God. Hemi preparem wan ples we hemi fulap lo blessings. And blessing ia, hemi promesem lo evri man we oli kam lo hem. Lo ves 9 kasem 12, hemi se, "Now therefore, behold, the cry of the children of Israel is come unto me." Krae blo olgeta i kam kasem lo mi. Friends, yu no ting se yu stap safa samples, yu stap krae samples, krae blo yu, God i no harem. God hemi harem. Afta hemi se, God hemi se, I have seen, mi lukim oppression, difficulties, struggles, persecution, suffering we oli go tru lo hem, lo Egypt, we ol Egyptian oli oppressem olgeta. Oli mekem, oli givim hard life lo olgeta. And then hemi talem, hemi se, "Come now, therefore, and I will send you to Pharaoh." Se, "Yu kam, bambae mi sendem yu go lo Pharaoh, that thou mayest bring forth my people, the children of Israel, out of Egypt." Okay? And Moses said unto God, "Who am I? Mi mi hu, that I should go unto Pharaoh? Mi mi wanem kaen man bae mi should go lo Pharaoh, and that I should bring forth the children of Israel out of Egypt?" And hemi sad blong lukim hao Moses hemi tokbak long God. Bae yu lukim, hemi se, "And he said, Certainly I will," God hemi se, "Bae mi stap wetem yu." Certainly, certainly means surely I will be with you. Taem God hemi se surely, certainly, hemi stap talem se wanem mi talem bambae mi mekem. And then hemi se, "Hemia nao bambae hemi wan saen se mi stap wetem yu. And this shall be a token, a sign unto thee, that I have sent thee. When thou hast brought forth the people out of Egypt, ye shall serve God upon this mountain." Okay, hemia nao hemi saen. Pipol blong Egypt bambae oli kam blong lukim se, "Yes, this is a sign we mi stap wetem yu taem we bambae mi tekemaot evri pipol ia long Egypt, and bae yu lidim olgeta aot long Egypt, oli kam blong oli wosipim mi, mo oli servem mi." You know, my friends, samtaem yumi kam bifo God, yumi lukluk long God olsem wan smol samting. God is so big. God is so big and so great and so wide. God is beyond our human imagination. Hemi beyond tingting blong yumi tu, hemi so little, so small. Bae yu lukim long ves 11, Moses hemi askem God bakegen, hemi se, "Who am I? Mi mi wanem kaen man? Bae yu ting se bae yu sendem mi, mi go long Pharaoh long Egypt blong mi tekem ol children of Israel aot long Egypt?" Interestingly, Moses hemi fogetem se hemi stap communicate with the Creator God. And this is what happens to many of us Christians today. Many times yumi foget se yumi communicate wetem the great God, the Creator, we hemi save mekem anything, we hemi jenisim water into wine, we hemi the God of impossibility. And we still say, telling him, "Who am I, God?" Samtaem oli givim wan smol wok blong yumi, yumi filim se, "Oh, wok ia hemi so big, so wide. Mi no gat mane blong mi mekem, mi no gat capacity, mi no gat skills, mi no gat knowledge, mi no gat experience." And all these things oli kam, but my friend, the person who sends you, if he is God, is going to equip you with skills, capacity, experience, tools, knowledge, blo yu fulfilim wok ia. And he proves himself over and over again se hemi wan God we hemi no wan giaman God. He proves himself over and over again that he is a God we hemi mekem samting we hemi promesem, mo hemi bambae hemi mekem. And so hemi talem lo Moses lo chapter 4, 10 to 13, hemi se, and Moses hemi talem lo God, hemi se, "O my Lord, I am not eloquent." Mi no fluent lo toktok. Mi no toktok gud. "Neither heretofore, nor since thou hast spoken unto thy servant. But I am slow of speech, and of a slow tongue." Moses hemi talem lo God, "God, mi no fluent lo toktok. Mi toktok..." You know, hemi wan man we hemi gat stammering lips. Mo hemi gat sot tang. Tang blong hem hemi sot, and that is why hemi se slow tongue long ples ia. In other words, sam pipol we oli gat tang blong olgeta i sot, bae yu no save wanem oli stap talem. Taem oli toktok, bambae i had blong yu andastanem. And this is the kind of person we Moses is. And then hemi se, "And the Lord said unto him, Who hath made man's mouth? Or who maketh the dumb, or the deaf, or the seeing, or the blind? Have not I the Lord?" Nao taem we Moses hemi talem se mi no fluent lo toktok, tang blo mi i slo, mi toktok i slo. God hemi soem hem lo hem, hemi traem talem lo hem, hemi kwestenem Moses bakegen se, be hu i mekem maot blo man? Hu i mekem man i no save toktok, hemi nambut? Hu i mekem man hemi sorafas? Hu i mekem man i save luk, mo hu i mekem man i blaen? And then hemi talem, i no mi? Nao Moses hemi stap lo presens blo Creator ia, we hemi save mekem tang blo hem ia i gud. I longfala inaf blo hemi save toktok, mo i save toktok gud, mo i stap lo presens blo Creator we hemi save mekem hem hemi tok fluent. But unfortunately, Moses hemi no rialaesem hemia. Man, mi wis mi stap lo presens blo God, hemi toktok wetem mi, afta mi talem evri nid blo mi lo hem, bambae i mekem. In a twinkling of an eye, o i jes laek yu prestem baten. God hemi prestem baten, i hapen. And this is what should happen to Moses. But Moses is still a blind person in front of the Creator. So God hemi traem blo talem lo Moses lo ples ia se, mi, mi Creator ia, yu stap toktok wetem mi. Wanem yu wantem? But interestingly, Moses i neva askem lo God se, mi wantem toktok gud. Mi wantem yu mekem tang blo mi stret blo mi toktok gud. And hemi mestem the greatest opportunity blo wan biggest and greatest miracle we hemi sud eksperiensem lo taem ia. "Now therefore go, and I will be with thy mouth, and teach thee what thou shalt say. And he said, O my Lord, send, I pray thee, by the hand of him whom thou wilt send." Okay? So God hemi talem lo hem se, mi stap sendem yu nao. Moses hemi se, plis, mi nidim help. And i mekem se God hemi kros lo hem bakegen lo ves 14 and 15. "And the anger of the Lord was kindled against Moses. And he said, Is it not Aaron the Levite thy brother? I know that he can speak well. And also, behold, he cometh forth to meet thee. And when he seeth thee, he will be glad in his heart." So God hemi sendem Aaron i kam, and lo Aaron, God hemi yusum hem blo hemi toktok tru lo Moses i go lo Aaron. "And thou shalt speak unto him, and put words in his mouth, and I will be with thy mouth, and with his mouth, and will teach you what ye shall do." So because of that, God hemi sendem Aaron i kam. And hemi talem lo Moses, bambae mi toktok lo yu, Moses, afta yu, yu transferem toktok ia i go lo Aaron, blo Aaron hemi toktok lo bihaf blo yu wetem mi. Okay, interestingly, taem we yumi mekem wok blo God, we are guided, controlled by God. Okay, so i gat sam lesen we mi wantem se mi serem wetem yumi. Sam mi toktok lo hem finis, but i gat sam we mi putum we mi wantem se mi go tru lo hem. Moses changed forever after his encounter with God. Encountering God can change you forever. Hemia hemi fes poen. Taem Moses hemi encounterem God, he became a great leader. When Moses speaks with God, he became a great leader. Great leaders are people we oli harem voes blo God, and they make changes in their lives. Okay. Yu lukim storian blo Jisas, taem we hemi wokbaot lo wol ia, evri pipol we oli gat encounter with him, oli ekspiriensem jenis lo laef blo olgeta. Sam fiu lo olgeta, Sakias, hemi klaem lo sycamore tree. Jisas hemi se, kam daon, tede bae mi kakae lo haos blo yu. He's got an encounter with him, and he was changed forever. Hemi no moa kam wan stilman. Hemi no moa stilim ol taxes. And hemi se, sapos we mi stilim samwan, bambae mi givim bak lo hem seven times. And so, and tingbaot disfala woman at the wells, this Samaritan woman we hemi gat faef man. Taem we hemi encounterem Jisas, hemi bikam wan changed person forever. And tru long hem, wan hol city of Samaria oli converted from woman ia nomo. We hemi wan woman we bae yumi se hemi woman blong rod. But God can touch and can use any person. Yu lukim wan stilman olsem Zacchaeus, wan woman blong rod olsem woman blong Samaria. God use them to change the world. And so, yu no ting se yu wan person we yu nogud. Yu liv long wol ia. Maybe yu gat plante man o yu gat plante woman. But when you encounter Jesus, I believe he will change you forever. Okay, just like Moses encountered God and used him to change the world. Second point, hemi se, hemi mitim God long bak blong wilderness. Okay, wilderness hemi wan ples we i no gat wota, i no gat kakae. What could be a wilderness in your life? Okay. Long normal taem, yu wantem harem voes blong God, yu wantem toktok wetem God and alaoem hem blong toktok wetem yu. God bambae i no save toktok long yu, wetem yu long ples we i gat a lot of food, i gat a lot of wota, i gat a lot of pipol oli mekem a lot of noises. Yu wantem mitim God, yu mas mitim hem long wilderness. Yu mas krietem wilderness we bambae yu go, yu mitim God long hem. And how are you going to meet God? You can meet God through prayer and fasting. Dat taem hemi taem we blong yu nomo wetem God. Dat taem blong fasting, yu no dring wota, yu no kakae eni food. Because you want to hear the voice of God speaking to you. And this is the only time we bambae yu save ekspiriensem God ia. No wota, no food, wilderness. And the other thing is, hemi mitim God long maonten. Okay? Bifo yumi go long maonten, great pipol we oli sevem God mightily, oli ol pipol we oli liv long wilderness. Tingbaot Elijah. Hemi wan man we i liv long wilderness ia. Tingbaot John the Baptist. Hemi samwan we i liv long wilderness. And because they live in the wilderness we i no gat man, i no gat pipol, i no gat noes, in the wilderness oli liv blong oli dipen long God. God supplies them with food, water, and taem oli kamaot, they became mighty warriors for God. And so, this is what is happening. You want to hear the voice of God? You have to be alone. You cannot continue to live with crowd, with people, and expect to hear the voice of God. Bambae hemi no hapen. Okay? He met God in his mountain. Okay. Wanem hemi maonten blong God long laef blong yu? Hemi ples mo taem we yu putum blong yu mitim hem. Whether evri 3 o'clock moning, long rum blong yu, long haos blong yu, evri moning yu wekap, and then yu mitim hem fes long bed blong yu, yu prea, yu ridim Baebol, yu stadi lesen blong yu. This is where you meet God, and this is the mountain of God. Evri taem yu prea and yu mitim God long ples we yu plan blong mitim hem long hem, that is the mountain of God. God's presence is there with you. Okay. Spendem taem wetem God. Namba 3 poen, hemi curious abaot taem we hemi lukim datfala burning bush mo hemi toktok wetem hem. Okay? So hemi interesting. And poen we mi wantem resem long ples ia hemi se taem we yu sejem God, you must be curious about him. And then bambae yu faenem hem. Sapos we yu no curious blong lukim God, mitim God, toktok wetem God, bambae yu neva lukim hem, bambae yu neva harem hem, bambae yu neva mitim hem. Wen yu kam long God, yu mas curious long hem. Pipol we oli curious abaot God, oli wantem save God, oli wantem lukim God, oli pipol we oli ridim Baebol, oli sejem skripja, oli digim, oli raet, oli traem blong faenem mining blong ol toktok, wanem God hemi traem blong talem insaed long skripja. And that's it. Hemia nao. Hemi wanem we God, bambae God hemi rivilim hem long yu. The more yu sejem hem, more yu curious about searching him. God hemi se, "You shall search me and find me if you search for me with all your heart." Okay. The next point hemi se, God hemi lukim affliction blong ol Israelites and hemi decide blong hemi kam daon blong hemi rescuem olgeta. Sapos God hemi lukim afflictions and problems and difficulties and sufferings, crying blong ol Israelites, hemi lukim afflictions blong yu, hemi lukim problem blong yu. Hemi harem taem we yu komplen, hemi harem taem we yu krae. Weda yu sik o yu gat wan problem we yu stap go tru long hem, o wan addiction we yu filim se yu no save brekem. God hemi luk, God hemi harem. Call unto him, bambae hemi kam blong hemi deliverem yu. God hemi pawaful. And just like hemi decide blong hemi kam hemi sevem ol Israelites, yu call long hem, bambae hemi kam daon blong hemi sevem yu. Hemi se, talem long Jeremiah 33 verse 3, "Call unto me and I will answer you and show you great and mighty things that thou knowest not." God hemi redi blong helpem yu, blong lidim yu, blong yu kam long hem. Givim laef blong yu long hem. Okay. Wan long ol poen hemi se, he promised milk and honey to the Israelites. Huh? God hemi gat a lot of blessing for you. Today, long modern taem blong yumi today, wanem hemi honey, o wanem hemi milk? Milk and honey hemi the most precious things long taem back in those days. Today hemi wanem? Huh? It could be education. Wantem skul gud. That's milk and honey. It could be wan gud position long wan work somewhere, blong gavman o wan private works organization. That's milk and honey. It could be anything we your heart desires after is milk and honey. You know, milk and honey, hemi wanem we yumi nidim blong, milk, hemi helpem yu, i gat protein blong developem bodi, and honey, hemi swit, hemi gat ol nutrients we hemi gat ol health benefits long hem. And so, yu wantem se yu gat wan healthy bodi? Kam long Jisas, kam long God. Yu wantem anything long laef? Kam long Jisas, kam long God. He's got the blessings you've been searching for the last 20 years, for the last 30 years, for the last 30 and 40 years or so. Yu kam long hem. Why yu holem taet? Yu kam long hem. Maybe someone hemi kesem yu. Kam long Jisas, bae hemi brekem ol curses ia. Why yu holem taet? If you don't kam long hem, you don't fully, truly follow Jesus, God blong Baebol, bambae curse ia, bambae i neva brok long laef blong yu. Only when you give your life to Jesus, follow him and serve him faithfully, God bambae hemi brekem ol curses long laef blong yu. And so hemi very important. Huh? You need milk and honey? Yu wantem kam the head and not the tail? Yu wantem stap antap nomo and not down here? Come to Jesus, come to God. Why delaying? Why yu delay blong yu no risivim ol blessings we God hemi priperem from yu? Hemi wantem se yu kamaot long Egypt. Because hemi gat blessing blong hemi givim long yu. But interestingly, taem God, yumi lukim hao God hemi se, "Mi karemaot yufala i kam long land blong milk and honey." But hemi talem be land ia hemi land blong ol Canaanites, ol Hittites, ol Amorites, ol Perizzites, ol Hivites, ol Jebusites, we ol Israelites oli mas faet agensem olgeta in order blong oli kasem blessing ia. Blessing hemi no wan easy samting. Okay? God hemi traem talem long olgeta se, "Mi tekem yufala aot lo Egypt, mi go lo land blo milk and honey. But land blo milk and honey, i gat ol heathen pipol oli stap long hem. Yufala i mas faetem olgeta. Bat bambae mi stap wetem yufala blo faetem olgeta in order blo yufala i survive mo kakae milk wetem honey." Nao, implications blong hem long ples ia hemi simple nomo. Blessing hemi no isi blong yu karem. Taem yu save se God hemi stap wetem yu, blessing ia, eni kaen blessing bambae hemi blong yu. God hemi se mi givim long yu finis, but you have to work for it, just like today. Blessing hemi stap long graon, blessing hemi stap long eni ples. Yu luk wan samting yu wantem karem, yu lukim se hemi blessing. For example, if you want to get a degree, hemi no had. Yu mas finisim kindergarten, i go long primary school, elementary school, go long secondary school, go long high school, go long university. And you have to study hard. Bambae i gat ol sleepless night, bambae yu, samtaem bambae yu no save slip long naet in order to get that degree. So degree hemi blong yu finis, but you have to work for it. It's a blessing there, already there. Just like to get a master's degree. Or if you want to be a successful businessman, or you want to be a successful livestock owner or forestry owner or a fisherman, hemi no isi. There are sleepless nights for those things. I gat taem yu mas investem, i gat mane yu mas investem, i gat planning we yu mas mekem. There are lots of things implicated in there in order blo yu risivim that blessing. Bat taem yu risivim blessing, blessing ia nao God hemi givim. Hemi se hemi givim long yu finis, but you have to work for it. And one other implication hemi olsem, afta we yumi folem Kraes, yumi givim laef blong yumi long hem, be yumi stil gat desire, desire blo steal, desire blo gossip, desire blo swear, desire blo lust against other women, against other people. Yumi hatem someone without, we are jealous, and all those things. Those things oli olsem ol Amorites, ol Perizzites, ol Levites, ol Jebusites we we have to fight against. And yu save wan toktok oli se, you are your own enemies. Why? Because yu gat sam weakness long laef blong yu we yu mas mek sua se yu fight against those weaknesses. And in order blong those weaknesses hemi kamaot, hemi no isi. Yu nidim taem, yu nidim prea, yu nidim fasting. And then you'll get the blessing. So the blessings are already yours, but you have to fight and struggle to receive them. Okay? So this is what you have to do. Then God hemi tekem ol Israelites from the afflictions in Egypt to other heathen nations. When God took you out of a bad situation, He takes you to many more bad situations, so you can rely on Him to fight the battle for you. I tru. God i tekemaot olgeta long wan nation i go, i tekemaot olgeta i go blo oli fesem another six nations there. Canaanites, Hittites, Amorites, Perizzites, Hivites, and Jebusites. There are things in your life and in my life. After we follow Christ, we give our life to Him, that you and myself, we have to fight against them. Okay? Victory hemi done nomo taem we yumi overcomem. Six. Six. Overcome it with Jesus. Six nations, these people, Israelites have to fight against them in order blong oli okupaem lan ia we hemi fulap long milk and honey. Right? But God hemi talem long olgeta se, olsem mi tekem yufala out of the land of Egypt, bae mi tekem yufala mi go givim lan ia. In other word, sapos oli gat strong faith lo God, God ia nao bambae hemi mek wanem? Hemi givim lan ia long olgeta. I faetem ol heathen pipol, heathen nations, and then i tekem, i givim lan ia long olgeta. Wan moa poen, yumi lukim Moses hemi honest taem we hemi toktok long God. Taem i se, mi no toktok gud, mi no fluent. Okay, taem we i stap soem se taem yu kam long God, what should you do? Be honest. Always be honest. God hemi nidim wan honest hat. And taem we yu kam long God wetem wan honest hat, that's all what God wants. But interestingly, Moses hemi foget se hemi stap long presence blong Creator we hemi save mekem i toktok bakegen. Sapos Moses hemi talem long God, God, yes, mi no save toktok, be mi wantem toktok gud. Mi wantem se yu tajem tang blong mi mo mekem mi toktok fluently. Bambae God hemi mekem, but Moses hemi no askem God. You know, i mekem se God hemi kros long hem. Sometimes yumi stap long presence blong God, yumi toktok wetem hem, yumi foget blong talem ol important things, ol needs blong yumi. Okay, sapos yu no talem needs blong yu, bambae God hemi luksave, bambae i neva mekem wan samting. You have to tell him, God, I need this. God, mi sik. Mi nidim healing. God, mi no gat mane blong pem skul fi blong pikinini blong mi, mi wantem mane. God, mi no gat hemia, mi wantem hemia, hemia. Okay? God hemi kros taem we ol children blong hem oli kam long hem, but yet oli no lukim save nid we oli gat. Hemi redi blong provaedem everything. But how can he? How will he? Taem we yumi tu no talemaot. Wan moa poen hemi olsem, God promised Moses that he will be with him. And so we can also claim that the same promise. Yes. Yumi save klemem promise ia. It's like God is with Joseph. He was with Abraham, Isaac, and Jacob, and Moses. He was with everybody in the Bible. We yumi save se God i stap wetem olgeta, God bae i stap wetem yu, wetem mi. Taem we yumi tu klemem ol promises blong hem. Taem we yumi tu biliv long hem. Hemi talem olsem, the Bible says, the just shall live by faith. Faith ia nao. Yu wantem? Just follow what God wants you to follow. Okay? And wan poen bakegen, Moses had a rod in his hand. Okay? Wanem yu gat? Use what you have to help to get someone to see God. Yu yusum wanem we yu gat blong lidim someone i kam long Jesus Christ. There are too many broken people out there. I am one of them. You are one of them. And when yumi kambak, God hemi se bambae yu kam, bambae mi moldem yu, mi mendem yu. He is a potter and we are the clay. He's going to mold us, he's going to shape us, he's going to work on us. Until hem yet bambae hemi lukim se, yes, we reach that perfection to be used. Okay, Matthew 24 verse 14, hemi se, for many are called, but few are chosen. Okay. You may be one of the called, but God never chose you. It is time God chose you. Okay, pray to him and ask him, God, if I am called, I want you to choose me. I want you to choose me. Many people are called Christians, but they are not chosen Christians. Talk to God and tell him that you want to be the chosen Christian, the chosen one. Because ol chosen one ia nao, bambae oli mitim Christ taem we hemi kam. Are you ready to be a chosen one? Bae God hemi blesem yu. Bae God hemi helpem yu. Yumi prea. Father, blesem whoever we hemi lisin long message ia, mo hemi givim laef blong hem long yu. And lidim hem into the way we bambae hemi kam blong hemi andastanem mo lukim yu moa in a very powerful way, and bless his life and everything that he needs. But lead him step by step to you. In Jesus' name we pray. Amen.